Anrɛɛ Nana mɔ tɛnla aze a. Yoo. Maanle mɔ bɛbɔ amaneɛ a. Yoo. Na ɛnea mɔɔ zile la. Ɛhɛe. Kɛkɛ Nana mɔ ɛradɛnla aze. Ɛhɛe. Ansaana maanle ne ɛba. Yoo. Mɔti maanle ne lɛkile kɛ yɛmɔ yɛbiza bɛ amaneɛ. Ɛhɛe. Ezi ɔ ti aze. Na ɛyɛ kaka kɛ ɛtɔ do azo a. Ɛhɛe. Ninyɛne mɔɔ bɛvindevinde ɛke la. Ɛhɛe. Ɛnee yɛdayɛ mediema ne mɔɔ bɛhakyi bɛ ɛkɛla nzi. Ɛhɛe. Na yɛbie yɛlile bɛ bozo pɛlɛsile la. Yoo. Eza yɛlɛsɛkye ninyɛne. Ɛhɛe. Ɛhye ati. Ɛhɛe. Mebagyinla Awiebo maanle ne agyakɛ anu. Ɛhɛe. Na meazɛlɛ Nana mɔ. Ɛhɛe. Bɛmaa yɛva bɛ nwo edwɛkɛ yɛhyɛ bɛ. Ɛhɛe. Mɔɔ bɛyɛ la, bɛdabɛ mɔɔ bɛnwu kɛ bɛanyɛ kpalɛ. Ɛhɛe. Ɛhye ati yɛɛ bɛdabɛ mumua ne bɛandwazo kɛ bɛba bɛakpa kyɛlɛ. Na mɔɔ bɛnrɛndi bɛ do a, yɛdayɛ Nana mɔ ko ala bie. Ɛhɛe. Kɛ yɛgyinla na yɛli bɛ ti mgbada yɛmaa bɛ. Ɛhɛe. Na ɛnyia awie yɛ ɛtane. Yoo. Na ɔdaye mɔɔ ɔfa kyɛlɛkpalɛ ɔba. Ɛhɛe. Ɛnee ɔwɔ kɛ yɛnwu ye kɛ yenlu ɔ nwo. Ɛhɛe. Ɛhye ati mebazɛlɛ mediema mɔɔ yɛyia ɛke. Mɔɔ le Nana mɔ. Ɛhɛe. Kɛ bɛmaa yɛnlea. Yoo. Na yɛva Awiebo maanle ne anzɛɛ ezuavolɛ ne anwo edwɛkɛ yɛhyɛ bɛ. Yoo. Na ɔnrɛdi yɛ bieko. Ɛhɛe. Ɛhye noko bamaa maanlema mɔɔ bɛdabɛ bɛvi azua azua azo. Ɛhɛe. Bɛyia ɛke la. Ɛhɛe. Ava bie adu bɛ nwo folɛ. Ɛhɛe. Ɛhye ati, mebagyinla Awiebo maanle ne agyakɛ anu. Ɛhɛe. Na meazɛlɛ Nana mɔ. Ɛhɛe. Bɛva bɛ nwo edwɛkɛ bɛhyɛ bɛ. Yoo. Nana mɔ, Nana mɔ, yɛ edwɛkɛ kpalɛ o. Na ɛlɛvile ekyi yɛ nu. Ɛhɛe. Abusua ne amuala maanle mgbala, ɛnee bɛbi ti bɛdalɛ ne. Na bɛmɔ bɛhɔtole, mɔti yɛannwu bɛ. Ɛhɛe. Na kyɛlɛkpalɛ ne, bɛdabɛ noko bɛ nwo wɔ nu a. Ɛhɛe. Ɛhye ati bɛse bɛ nza ɛkpalɛ nwiɔ. Ɛhɛe. Bɛfa bɛto Nana mɔ anyunlu. Ɛhɛe. Bɛzɔ nu, na bɛgyakyi bɛ nwo edwɛkɛ bɛhyɛ bɛ. Yɛse zɔhane o. Nana, Nana, Nana mɔ, kpalɛ o. Ɛhɛe o. Yɛse zɔhane a. Hello. Nana mɔ kpɔma wɔ ɛkɛ? Mebazɛlɛ Nana mɔ. Bɛlɛkpa ezuavolɛ nee abusua ne bɛ ti kyɛlɛ. Ɛkɛ ka committee bɔbɔ bɛdabɛ bɛboka nwolɛ bie. Saa ati a kɛ yɛra la committee bɛdabɛ bɛtɛtɛnlale aze o. Yɛgua kɛ yɛnea debie. Na nɔhalɛ, nza adoba nwiɔ ne, ɔ gyakɛ tɛdwule azɛlɛ o. Ɔbahema mɔ wɔ nuhua. Bɛva mɛmɛlɛ nza bɛra bɛaboka nwolɛ. Nana mɔ ɛnwu nwolɛ la. Nana mɔ kpɔma wɔ ɛkɛ? Ɛhɛe. Gya. Maanle kpɔma wɔ ɛkɛ? Yɛbala Nana mɔ ase. Yɛala ɔbahema mɔ ase. Abusua Sonson ne. Yɛbala bɛ muala ase. Nɔhalɛ, Nana Azulenloanu. Yɛbava ye. Nana Azulenloanu. Kpavolɛ bie, ɔwɔ sua bie azo. Na kpavolɛ ne, ɔdule anyunlu zi yɛle ye belemgbunli ne anyunlu. Belemgbunli ne ɛhɔle court. Bɛbua kpavolɛ fɔlɛ. Bɛrale a, eza kpavolɛ bɛayɛ keke keke. Eza tɛ yo tɛ kɛ Nana. Na edwɛkɛ ye ɛlɛkɔ court bieko. Ye edwɛkɛ mɔɔ ɔdaye ɔhɛlɛle ye wɔ court ɛkɛ la, ye adwulaleɛ ne. Yemaa bɛhɛlɛle ye kɛ, registrar hɛlɛle ye kɛ Nana ɛbɔ maanle ne. Edwɛkɛ ne adwulaleɛ ɛhye o. Wɔ court ɛkɛ, ye statement ne, ɔse Nana ɛbɔ maanle ne. Na judge vinle edwɛkɛ ne na ɔhɔle ɔ nzi dedee la, ɛnee judge bizale kɛ kpavolɛ, hwɛ o, dedee mɔɔ Nana ne wɔ ɛra ko. Ɛnwu kɛ, sɛ meanva me nye meandoa meando wɔ efiade, ese sɛ wɔhɔ wɔyɛ bieko a, akee ese edwɛkɛ mɔɔ ɛlɛka ne, amaa ɛlɛka kɛ Nana ɛbɔ maanle ne. Me deɛ mefa wɔ edwɛkɛ adwulaleɛ bɔbɔ. Statement bebrebe ne ye adwulaleɛ, Nana ɛbɔ maanle ne yɛɛ mefa. Na ɛka ne ɛkɔ efiade. Ɔse, judge, mekpa wɔ kyɛlɛ. Saa ɛkɛlɛ edwɛkɛ, sentence, ɛdendɛmunli. Kola yɛ ɛdendɛmunli kpomgbondee, kola yɛ ɛdendɛmunli mɔnwo, kola yɛ ɛdendɛmunli sikalɛ. Saa ɛkɛlɛ na Kwasi ɛgyinla Nana mɔ anyunlu o, full stop amba a, ɔkile kɛ wɔ edwɛkɛ ne, ɛtɛwiele ka. Yemɔti judge, me edwɛkɛ ne ewie la, meanwie yɛɛ registrar gyakyile a. Ɔse ɛnee fa toa zo. Ɔse, ɛnee mekpondɛ kɛ ɔkɛlɛ kɛ Nana ɛbɔ maanle ne anwo bane. Ɔhanle la judge se, ɛnee wɔangɔ efiade. Amuala wɔamaa Nana ahoro ba. Na kɛmɔ registrar anva anzɔ zo kɛ Nana yebɔ maanle ne anwo bane la, ɛnee meze kɛ zezia ne Nana bɛtɛtwe maa nzo ne. Yemɔti yebɔ maanle ne anwo bane mɔɔ yeanva yeanzɔ zo la, wɔ edwɛkɛ ne, ɛde ɔ bo bɔkɔɔ. Yemɔ a le Nana Azulenloanu. Yɛnwu kɛ Nana ɛbɔ maanle ne anwo bane bɔkɔɔ, Nana ammɔ maanle ne, yebɔ maanle ne anwo bane. Na kɛmɔ yɛ kpanyinli kɛ ɔrahanle la, Nana, mraalɛ, ɔbahema mɔ wɔ yɛ nu. Arangbadɛ amuala yɛka ɔ nwo bie kpalɛ. Na tɛ yemɔ, ɛnyia Nana, kpanyinli bie awie a, sɛ nzule wie. Yemɔti Nana, wɔ ɛdeɛ, wɔbɔ maanle ne anwo bane. Yemɔti bɔ mɔdenle dwila ye na fa mɛmɛlɛ nza ɛlɛka nna fa sɔ zo, meavie maa ɔbahema mɔ. Yɛse zɔhane a. Yoo, Nana Azulenloanu, wɔ edwɛkɛ kpalɛ o. Yoo, Nana mɔ kyeame. Ɔyɛ nɔkwɛlɛ dɔɔnwo. Na mɔɔ wɔ nu a le kɛ, nzi kpakye a, saa ɛwie a la, na akɔngbɔ ama wɔ. Yemɔti yɛbaha dedee la, yɛbakpa Nana ɔbahema mɔ kyɛlɛ. Kɛmɔ abusua ne, ɔ nee maanle ne ɛva ɛra la, bɛnlea na bɛzɔ nu bɛmaa yɛ. Na bɛva yɛ nwo edwɛkɛ ɛtane ne bɛhyɛ yɛ. Na mebazuzu kɛ, kɛmɔ Nana mɔ dwazo hanle kɛ bɛva ɛlɛka nna la, anrɛɛ yɛbazɛlɛ na bɛamaa yɛayɛ ye nwiɔ. Kɛmɔ adoba fufule ne le nwiɔ la, mɛmɛlɛ nza ne yɛ nwiɔ a, ɛnee mɔɔ ɔ gyakɛ ɛdwu aze. Na bɛzɔ yemɔ anu, na Nana mɔ, ɔ nee Nana bahema mɔ, bɛva abusua ne, ɔ nee maanle ne anwo edwɛkɛ bɛhyɛ yɛ. Na yɛnrɛmaa ɔnrɛzi zɔhane bieko. Yɛse zɔhane a. Nana mɔ kpɔma, Nana mɔ, Nana bahema mɔ, bɛ edwɛkɛ kpalɛ o. Yoo, kɛ Nana mɔ nee bahema mɔ sele me, bɛse bɛlie, bɛdudu nwo a. Ɛhye ati, bɛmaa nza crate nwiɔ ne ɛrɛla. Na akee amaamuo ne ado zo. Ɛlɛkɔ ava aba. Yoo. Nana Tufuhene, bɛlɛbɛlɛ yɛ mark na yɛmɔ. Akee yɛwie a, yɛado amaamuo ne azo. Hello. Nana mɔ, agbɔma wɔ ɛkɛ o? Ɛɛ, yɛwɔ ɛkɛ. Maanle, abusua. Yɛlɛba yɛava no ase yɛava yɛamaa Nana mɔ, ɛbahema mɔ. Kɛ bɔ ezi ɛkɛ la, yɛva yɛ edwɛkɛ yɛva yɛmaanle Nana Azowuane. Na yɛva mgbɔda yɛva yɛado bɛ nyunlu. Ɛnee ka mɔ noko ne bɛdwu la wɔ ɛkɛ, baako yɛ mɔɔ bɛlie yɛ mgbɔda la yɛbado nyunlu a. Yɛlɛ no ase kpalɛ yɛ fɛɛ yɛ bɛlɛ bɛ. Ɛkɛ ne yɛnwunle kɛ bɛyɛ kɛ bɛbaboa bɛ diema ne ɛmaa yɛ plɛsili yɛ ne ahɔ zo. Na sɛ mɔɔ tɔ zo nwiɔ kɔ yɛmaa Azowuane belemgbunli. Kɛ ɔboka bɛ nwo, yemɔ ayɛ ɔdi kɛ bɛ muala bɛyɛ ko. Bɛde abusua nee maanle ne bɛdi noko akee, yɛbɛ yɛbɛzi a yɛado nyunlu la, yelie yɛ edwɛkɛ ne yeba yeava yeamaa yɛ. Baako yɛfa no ase yɛbamaa ye, ɔ nee ye mgbanyima amuala kɔsɔɔti. Ɔti sɛ edwɛkɛ a abusua nee maanle ne se yɛda Nana mɔ, Nana ɛbahema mɔ, yɛda bɛ muala kɔsɔɔti ase kɛ bɛlie edwɛkɛ ne bɛba bɛmaa yɛ. Na mɔɔ wɔ ɛke la, menli nza wɔ awuladeɛ ne ɔlɛba. Yɛse zɔhane o. Nana mɔ, ɛbahema mɔ, nee Asafohene, yɛ abusua mgbanyima mɔ, yɛsɛmpɔw. Hello. Abusua, bɛfɛlɛ boɛ. Boɛ ɛrɛla. Gyama, bɛfɛlɛ boɛ. Boɛ ɛrɛla. Kɛ Nana mɔ, ɛbahema mɔ, Aduvohene, Asafohene, Akyeame, maanle mgbanyima, yɛba yɛbiza ahye. Egya ahye, egya ahye, egya ahye, egya ahye o. Yoo. Abusua kpanyinli ahye o. Yoo. Ɔmɔ ahye, ɔmɔ ahye, ɔmɔ ahye o. Yoo. Raalɛ kpanyinli ahye o. Yoo. Gyama, yɛbiza bɛ ahye o. Yoo. Nana mɔ, ɛlɛbiza bɛ ahye. Yoo. Ɛbahema mɔ, ɛlɛbiza bɛ ahye. Yoo. Se zɔhane o. Yoo. Nana mɔ, agbɔma wɔ ɛkɛ? Ɛɛ, yɛwɔ ɛkɛ. Kɛ yɛdie gyama, Awiebo maanle, abusua, Awiebo ezuavolɛ, mraalɛ ɔ nee mrenya, kɛ bɛsia la. Nana mɔ ɛra ɛbiza bɛ ahye. Yɛsɛlɛ adenle, yɛayɛ Nana mɔ akwaaba o, sɛ adenle la nu a. Adenle la nu. Egya akwaaba, egya akwaaba, egya akwaaba, egya akwaaba o. Yoo. Nana mɔ, Awiebo ezuavolɛ, mraalɛ ɔ nee mrenya, gyama, bɛse bɛyɛ Nana mɔ akwaaba o. Eya. Ɔmɔ akwaaba, ɔmɔ akwaaba, ɔmɔ akwaaba o. Yoo. Maame ɛbahema mɔ, Nana mɔ, Awiebo ezuavolɛ, mraalɛ ɔ nee mrenya, bɛse bɛyɛ maame ɛbahema mɔ akwaaba o. Eya. Bɛyɛ bɛ akwaaba mɔ somaa ne ala. Nana mɔ, agbɔma wɔ ɛkɛ? Ɛɛ, yɛwɔ ɛkɛ. Ɛse ɔdwu agbɔma mɔ ɛkɛ. Ɛhɛ. Na ɔdwu Nana mɔ ɛkɛ. Ɛhɛ. Ɛse yɛlɛsɛlɛ adenle, na yɛavua kpɔma ne anwo. Yoo. Sɛ adenle la nu a. Adenle la nu. Nana mɔ, agbɔma o. Ɛɛ. Amaneɛ ne a yɛlɛba zolɛ la. Yoo. Yɛ mgbanyima mɔ deɛ mɔɔ yɛmanle nrɛlaleɛ hohɔle azua ne mɔ azo kɛ ɛnɛ kenle yɛɛ yɛbava yɛali bɛ nzi plɛsili a. Awiebo ezuavolɛ, mraalɛ ɔ nee mrenya. Bɛra bɛradɛnla aze. Yɛde ɛke bɛ nzi hendɛlɛ nu o, asɛɛ bɛ mɔ bɛado yɛ o. Nana mɔ, ɛbahema mɔ, Aduvohene, maanle mgbanyima, aheavolɛ, yɛ muala yɛsɛmpɔw. Yoo. Kpɔmavolɛ wɔ ɛkɛ ne o? Ɛhɛ. Nana mɔ, ɔ nee ɛbahema nee mgbanyima mɔ, amaneɛ yɛlɛba yɛaye la, ɔle kɛ mɔɔ ɛlɛka la. Ɛhɛ. Mɔɔ zile la, yɛwɔ yɛ azua mɔ azo. Ɛhɛ. Yɛ sa ha nrɛlaleɛ. Ɛhɛ. Kɛmɔ ɔle dimagyi kpole la ati la, bɛgyakyi mekɛ ne bɛgua nuhua ekyii. Ɛhɛ. Ɛnɛ anwo zo kɛ dapɛne, yɛ sa ha kɛlata kɛ gyimadie ne, bɛba bɛbahyɛ ɔ bo. Ɛhɛ. Anoma yɛde kɛ bɛhyɛ ɔ bo. Ɛnɛ alehyenlɛ edwu yɛ nwo zo. Ɔhyia maa kɛ yɛba, yɛlɛkɔ yɛbagua yɛ awuladeɛ. Asɛɛ bɛ mɔ yɛado bɛ. Yoo. Nana mɔ, agbɔma wɔ ɛkɛ? Ɛɛ, yɛwɔ ɛkɛ. Kɛ Awiebo maanle, ezuavolɛ, mraalɛ ɔ nee mrenya, abusua, kɛ bɛsia la, bɛse bɛyɛ Nana mɔ akwaaba o. Yoo. Bɛyɛ bɛ akwaaba mɔ somaa ne ala. Yoo. Maame ɛbahema mɔ, bɛse bɛyɛ bɛ akwaaba o. Yoo. Bɛyɛ bɛ akwaaba mɔ somaa ne ala. Nana mɔ, agbɔma wɔ ɛkɛ o? Ɛɛ, yɛwɔ ɛkɛ. Yoo, yɛli amaneɛ yɛwie. Ɛhɛ. Yɛlɛba azokoɛlɛ ne azo. Yoo. Kɛmɔ Nana mɔ agbɔma mɔ amuala kɔsɔɔti ne, sɛ bɛdwazo bɛfi ɛlɔɛ ne anu a. Ɛhɛ. Bɛwɔ kpɔmavolɛ Ɛzoa asɛlɛ. Yoo. Nana mɔ, bɛye bɛ kyima bɛsie ye aze a, bɛwɔ Nana Bonzo Kaku mɔɔ tɔ zo nwiɔ la asɛlɛ. Yoo. Mbusua mgbanyima dwazo fi ɛlɔɛ ne anu a, bɛwɔ abusua kpanyinli Emu Alima asɛlɛ. Nana Tufuhenle mɔ, mɔɔ bɛli Nana mɔ anzi la, bɛdwazo bɛfi ɛlɔɛ ne anu a, bɛwɔ Tufuhenle Kofi Ankyɛ Enyinli Ahwa asɛlɛ. Yoo. Maanle mgbanyima mɔɔ bɛli Nana mɔ anzi bɛra la, bɛdwazo bɛfi ɛlɔɛ ne anu a, bɛwɔ Sahenle Eduku Kyɔnɔboa asɛlɛ. Maame ɛbahema mɔ, bɛsokoɛ bɛ gbɔlɛ ne bɛsie ye aze a, bɛwɔ Ɔbahema Ebuhele Afukyi asɛlɛ. Yoo. Mraalɛ mgbanyima mɔɔ bɛli maame ɛbahema mɔ anzi bɛra la, bɛdwazo bɛfi ɛlɔɛ ne anu a, bɛwɔ Maanle Raalɛ Kpanyinli Akua Senwa asɛlɛ. Yɛdo yɛsie yɛ nzi o. Yoo. Yɛse zɔhane o. Yoo. Maavolɛ emu a, yɛsɛlɛ bɛ o. Yoo. Gyima kpɔma o. Azokoɛ mɔɔ bɛzokɔ yɛ la, yɛdie yɛto nu a. Nana mɔ nee bɛ ahyema mɔ, yɛdie yɛto nu a, yɛse zɔhane o. Yoo. Amana kɔma yɛ lɔdi. Papa kuo bia. Sele. Ɔwɔ kɛ nana mɔɔ dwaado a, ɛnee bɛdabɛ bɛha ye ti bɛmaa yɛ. Yɛsɛlɛ bɛ, yɛsɛlɛ bɛ. Mamaa bɛ fɛ. Egya kpɔma wɔ ɛkɛ. Megyi ɛke a, megyi memaa nana Anyinasie. Anyinasie maa mɛla ne, yemɔ a yɛlɛba azolo. Kɛmɔ ngyehyɛleɛ ne de la. Nza toba ko ne, ɔlɛ ɛke. Akee mɔɔ ɔwɔ mɛla ne azo la. Baako yɛ bɛ. Yoo. Egya kpɔma wɔ ɛkɛ, egya kpɔma bɛla. Nana Asafa Nkyala mɔɔ le Egyepule belemgbunli. Ɔ nee ye ɔbahyema nee division nee mgbanyima. Kɛmɔ menli ne ɔto ɔkɔ la. Ewule egbolɛ ne ɛsi ɛwɔ ɛke a. Mɔɔ wɔ katɛ ne ɛnee na. Amen. Ise wa ha ne. Yoo. Nza ne ɛna lɛ ɛke la, nza toba ko ne, ɔlɛ ɛke. Yoo. Egya kpɔma wɔ ɛkɛ. Yoo. Egya kpɔma wɔ ɛkɛ. Kɛmɔ nana mɔɔ ewule gualɛ ne ɔdwu zo. Ɛzo nana. Ɛzo nza ne ɔlɛ ɛke. Yesu gualɛ ɔkatɔ funli. Ɛnee yɛba. Yoo. Megyi ɛke a, megyi memaa nana Ngatia, Ehyiamu belemgbunli. Ndwo kɛ sɛlɛ. Ɔse kɛ mɔɔ, bɛmaa mɔɔ yɛle sɛ. Kɛ mɔɔ yɛ Tufuhene. Ɔlɔda ɛhye. Mɔɔ nzo telekɛ. Yɛnga nyima, ɔkɔ yɛle mɔɔ yɛle ti, ɛhye yɛ kɛ. Ɛhye na ha ya, ɔda ho ka. Sɔlɛ a, ɔle adubɔnea. Ɔsi abusua ko nyinaa sɛ. Ɛmu kɔ wo kala, ɔbɔ yɛ mmoa yɛ. Akɔ kata no wura. Malt crate ko. Mirinda, ɔlɛ crate ko ne fa. Tia, Yesu, ɔbakɔ crate ya. Ɔmaa ti kɔ to kua sɛ, ɔbɔ kɔ kɛ mɔ, ɔbasɛ ba, ɔbɔ mɔ ba bɛtɔ bɛ, akɔ kata mɔ ba. Kɛmɔ nana mɔ ɛlɛkɔ, ɛna kɔ, ɔsi na anyo. Ɔtɔ zo nwiɔ, ɔ nee Mehye Adoabu Kazo belemgbunli. Ɔ nee Ihuna, ɔ nee mgbanyima bie, ɔ nee ɔsazo. Kɛ bɛse edwɛkɛ bubɔ ɔnle boka zo, bubɔ ti batumdo kpɔkɛ ɔmɔ nzɔne. Bubɔ mbɛ yale. Ɔti na mlɛ, ɔnle kpɔndɔ ko. Akee bɛka nza ha na mlɛ. Kɛmɔ mlɛ. Ezukoa ne, ɔnle ndubulu. Ɔ nee ezukoa fofolɛ 1,000 Ghana cedis. Ɔle 10 million. Ɔnle nhyia bie, ɔ nee mgbanyima. Ɔnle ndubulu. Ɔkɛ. Ɛsɛ la de o. Yoo, yɛda bɛ ase o. Nana mɔ agba maavolɛ wɔ ɛkɛ? Yɛwɔ ɛkɛ. Ehyiamu, Nana. Yoo. Yɛ abole maamule, ɔ maanle abusua. Ɔ nee yɛ Nana Tufuhene. Yoo. Maamule ne a, yɛlɛ bie, yɛbu amule biala. Yoo. Kɛ egya mɔ abusua. Ɔ nee Nana Tufuhene. Kɛ bɛsɛlɛ. Yoo. Bɛse Ehyiamu belemgbunli. Yoo. Maamule mɔɔ yɛbu. Yoo. Yeva yemaa bɛ la. Ɛnee yɛnlɛ bie. Bɛlie bɛ sɛmanyɔ. Bɛti Nana Tufuhene. Ɔ nee abusua. Kɛ bɛsɛlɛ. Bɛse bɛyɛ Ehyiamu belemgbunli. Bɛyɛ ye mo. Ɔ nee ye mgbanyima. Bɛyɛ bɛ mo somaa ne ala. Yoo, bɔbɔ avolɛ. Duma mɔɔ bɔla. Duma a le Eziem. Eziem. Yoo. Ati ɛkɔ yɛ Eziem a, ɔvɔ ma sua fofolɛ. Yoo. Ɔde ɔ. Eziem. Yoo, Eziem belemgbunli Nana Ngatia. Mɔɔ ɔtɔ zolɛ enum. Yoo, yɛse zɔhane a. Gyima kpɔma wɔ ɛkɛ ne o. Abusua. Bɛvɛlɛ boɛ. Boɛ ɔra. Nana mɔ maanle bɛvɛlɛ boɛ. Boɛ ɔra. Nana Ɛyɔbo. Wɔle Ozo Kaku. Ɔtɔ zo nna. Wɔle bɛyɛ adebekyi. Yɛse zɔhane o. Yoo. Yoo. Bala, nana mɔ mɔɔ bɛra gyimadi la, emuala ase. Na, ano ni kɛ metendɛ. Yoo. Yɛlɛ ɔle presiri. Yoo. Yɛlɛdi ɛnɛ. Yoo. Na nyane kyi ɛra mu. Yoo. Awo ni kɛ medi nyane, yɛdi presiri ni nyane. Yoo. Na mekɛ mewie nyane di ɔvi ɔ nu na wanka. Ɔvi ɔ nu. Yoo. Mekɛ mewie presiri da ba kɛdazere ama nyane ya. Yoo. Na me nyane mekɔ Ɛyɔbo maanle. Ɔ nee me diema ne me abusua ne kɛ. Yoo. Kakra bɛmaa medi zi adepa. Yoo. Mmaa kakra ne, ɛyɛ mba koda. Yoo. Ɛno na ɛte ɔ. Ɛwɔ kpiri, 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 yɔ kpa. Yoo. Yoo. Ɛvi nu. Yoo. Ɛnɛ yɛlɛgua bɛ wu. Yoo. Anoma bɔbɔ mɔɔ ezule ne le bie a, ɛlɛ bie la. Yoo. Yoo. Akenle. Yoo. Anoma nana mɔdɔn nyalama. Yoo. Anoma nana mɔdɔn ga. Yoo. Yɛvi sua nu yɛ bɛ Dwukula. Yoo. Mbusua mɔ kumbɔbɔ ɛde kpalada. Yoo. Ne ayɛ manema. Yoo. Egya mɔ anesola kumba de kɛ ne. Yoo. Bɛmaa edwɛkɛ ne yɛmia. Yoo. Na ane melɛkɛ mele nana kɛ. Yoo. Ano de kɛ bɛpɛ bɛboa kpa. Yoo. Ti a melɛkɛ bɛ edwɛkɛ melɛkɛ mele. Yoo. Akee bɛdi wɔ flo su ntu na ɔdi a. Ba. Edwugua azo a, ɛba de mɔ bɛ. Nana ka kɔ kɛ. Ɔti, nana azulu. Yoo. Ɔti ngbɛda. Yoo. Bala nana ne, nana mɔ ne, ɛba de mɔ asi. Yoo. Kɛ bili yɛ ngbɛda lɛ mbɛ du. Ba. Mɔ ma hɛ mɛ yɛ du agorɔ. Yoo. Gyama. Yoo. Nee abusua ntiti. Ɛhɛn. Alɛkɛ ɔkɔ ɛhye ma tumɔ kɔla. Yoo. Bɛmaa ɔsi zan bie. Yoo. Nugulɛ kɛ ɔti kɛ zi azi bie. Yoo. Yɛse dɔnwɔla de obulu a, ɔdidi edwu de obulu. Ba. Mekɛ ne anu, yɛyala yɛ fie menga kɛ. Ɛhɛn. Tɔɔso mɔ bɛmaa yɛdu nu a. Ɛhɛn. Yɛyɛle kɛ yɛmaa bɛ dɔnehwele nwiɔ nwiɔ maa bɛbuke. Yoo. Na sonla bile. Yoo. Mɔɔ maa ye mekyi ye a. Yoo. Mɔɔ mra dɔne boka. Kɛmɔ tie. Ɔti, anzɛɛ mɔɔ ɛha la. Ɛhɛn. Ɛyɛ biala ne mɔ kɛ store. Yoo. Saa maamule yɛba yɛngyɛ. Yoo. Kakra bɛ, nana mɔ bu bɛ maamule wie la. Yoo. Yɛdwazo ala. Yoo. Ɔti saa yɛbu maamule wie na bɛdwu nu a nea, bɛkɔ. Yoo. Bɛkɔ kɛ bɛ store. Fɛlɛ ne, yɛɛ mɔɔ yɛba hyɛ ekyi, yɛba kɛ ɔbɔ dɛ nguvelɛ. Yoo. Fɛlɛ ne mɔɔ. Yoo. Kɛ store. Yoo. Tɔ kɛ pem kɛ mɔɔ yɛkɛyɛ ewele. Ewele gualɛ la. Yoo. Azɛlɛ mɔɔ yɛdua. Yoo. Yɛdua ye mɔɔ, nɔɛ ne mɔɔ yɛdudu la. Kɛmɔ tie. Mɔti, ɛdɔ bie a mɔɔ bɛbu ye nzi. Ɛhɛn. Kɛ yɛla. Ɛhɛn. Mɔɔ nyia a, ɔdɛ ɔti bɛ ne ɔ. Yoo. Saa yɛsɔ nu noko a. Yoo. Ɛnee wɔde ɛyɛ ɔbondane bulɛ. Ba. Ɔti ɛyɛ bie a ɛhyɛ nzɔne. Yoo. Nana mɔ dɔɔnwo ne a, meda bɛ ase dɔɔnwo ne a. Yoo. Kɛ bɛgya kyi yɛ wodwo kɛ bɛhyɛ. Yoo. Na yɛmɔ ɔsi saa bie ɔ. Yoo. Kɛ medɛdɛrɛ saa. Yoo. Ɔwɔ kɛ o. Yoo. Yoo. Ɛhɛn. Yoo. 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 Kɛmɔ tie. Ɛhɛn. Bo. Ɛhye ati saa mɔɔ yɛha la. Ɛhɛn. Ɛhye mɔɔ bɛbu bɛ mɛla zo bie a. Yoo. Kakɔ kɛ. Ɛhye mɔɔ bɛbu bɛ mɛla zo. Bo. Kɛmɔ tie. Mɔɔ yɛha la memaa nza. Ɛhɛn. Ɛhɛn. Nana Kɔnle. Ɛhye mɔɔ meha la. Yoo. Ɔbayɛ nankɛ. Yoo. Ɛhye mɔɔ kɛ bie si. Ɛhɛn. Ɔti, bɛbayɛ kɛ bɛyɛ fɛlɛ bie. Yoo. Na bɛmaa ɔsi bieko. Yoo. President mɔɔ yɛlɛ bie a. Kɛmɔ tie. Ɔti, store mɔɔ ate dɔnehwele nwiɔ la. Ɛhɛn. Yɛyɛ mɔɔ nana wɔ da. Yoo. Na bɛahede ɔmɔ. Yoo. Ɔti mɔɔ nana ha la. Yoo. Ɛdi ɛso na kpalɛ nu. Yoo. Na maa ɔsi bieko. Yoo. Yɛyɛ kɛ ɔsi na yɛyɛ nwiɔ na kpalɛ. Yoo. Ɔbafa na ɔbadidi. Yoo. Yɛse fa ne o. Yoo. Ɛyɛ bo, ɛyɛ bo, ɛzuavolɛ, mrenya ɔ nee mraalɛ, mbusua, mrenya ɔ nee mraalɛ, gyama, kɛ nana mɔ, kɛ bɛsɛlɛ, yɛ edwɛkɛ kpalɛ, aha o. Yoo.